Angur nemedemi maho. Ali hua yamur yirang pungi jago malakar ta. Nunu mang nungbo, mapang shi ano munga, no munga ila ta bai na. Nunuk mang nungbo. Tebu sesir mangin ba. Hulan nu. Nunuk mang nungbo, mapang shi ano munga, kirang akam kada. Nutsü, nubentsü, akam kada liba. Ya. Nar ya tanda. Aru tangar puna wadi. Aha. Tua liga di. Oh, otsü. Otsü da. Anu anang ka yanglu da. Aya, ta chungo da kena. Otsü la shang shang. Ka ka ka. Tsüma yangluba magitsü. Tsüma yangluba magitsü. Na hai chungo yang yang nungko da kwa kena ma ka yang jang apa to. Otsü. Kena ma ka yang jang apa to da. Adu pun ur yangluba dian. Kena ma ka yang jang no, ai pen rao zeni. Ni ne zeni ma ka yanglu zeni. Lo ge? Oh. Ul hembi ne ma ka zeza. Ai zema yang bai na yabo ta jong ma ja. Jimdala ta ka nok zeza ko di. Aun tuam ko senga bang bang makap shi. Aho. Tebo ba beri be. Aho. Ni pulung pulung a. Aho. Anu me langka ba tebo. Kini, tajung bizem mali. Ai tajung ba. Ya. Ai tajung ba. Na bu da ma bai ma la ja otsü. Aja, aja yak me tajung ai. Aya, ashira ni. Ni harem hui hui da harem leber. Man la jung kung aor, bung la shi ba ba ka. Man la ba ba ka. Ani do harem ya ne. Ajung ajung ya tene na. Ira ke mano, ira ke ka, ira ke ka noktsü zao, ira otsü he. Au ja. Aja na iba ji, iba ji dia to sang do na. Sang ko nang man na ma. Nushi. Non do da na yang wa do. Yu tang da shi chi da wa do. Ya. Aya, au tsü ner bang wa jung a lere imrang na ya. Ni. Ado kam tukur pungwa jung tsü na da kam. Tukur pezang jeje. Oh. An tukur pezang jeje. Ang wa tajung ni te tak bu jung tak ang yung ma ya. Ja. Ang yung ma ya. Ha, ami mutang be wa. Wa ge mung tebilem te ya. Oh, ni.